Hello, Zomite i dam hiam aw guai, i channel panin a thakin ah kimu kik hang ei. Tuni January 18 ni hi ei maw. Hi in ah, hih channel ah hawhsak zel a, thang pia mimal khat kimciat tungah lungdam ing ei. I channel ah pen news tuamtuamte kigen zel ahih manin ah, i Zogam lam ahi zongin ah, tualsung thuthangte ahi zongin ah, hih mun panin ah kisimkhia zel ahih manin ah, like, comment tawh tha nong pia un la, tak ciangin ah subscribe zong na na bawlsak un ci-in ah gen nuam ing ei. Kha le guai, tu-in a masa pen pen in ah Zomi National Party page panin ah thusuahna nei in ah, tua in bang hiam cih leh ZNP meeting ci-in ah, January 17, 2026 ni in ah, tu kum a ding a nih veina ZNP meeting nuamtakin kinei thei hi. Telcing MP thak om thei teng le Yangon a om ZNP makai om thei teng thu kikupna ahi hi. Nitak nai 2 le a lang PM pan nai 6 le a lang PM dong nasiatakin thu kikupna om hi. February 16, 2026 ni-in gualzawhna hong pia Pasian tungah lungdam kohna Yangon ah bawl dingin kikhentat hi. Party sung le minam sung cidam nading thu tuamtuamte zong kikupna kinei thei hi. Innteekpu Haukhai Zogamte innkuan in nitak an lim mahmah tawh hong vak uh hi ci-in ah Zomi National Party page panin ah hih bangin ah mipite tungah theih dingin ah thusuahna hong nei uh ahi hi. Zo Khan Khual in ah ama zat Facebook tung panin ah lai khat hong ten in ah, tua in bang hiam cih leh mipi tungah zaksakna. CDF Tonzangte in mawhna nei lopi a, a mat Tang Go Lian Tuang le ZRA EC te in Mualpi khua a lamhilh ding a mat mi nihte, 16 January 2026 ni-in Mualkawi ah kipiakhia ding ci-in, a ni a hun ding le a piakhia ding biakna siate hi ding ci-in CDF Tonzang hong ngetna tungtawnin thukhual takin kisem hi. A piakhia dingin ZBA pan sia khat, RC pan Father pa, ZVC pan mi khat cih bang danin a piakhia dingin Mualkawi khua ah kipai hi. Ahi zongin CDF Tonzang lam pan hong ciamna uh a hun 12 AM ciang kingakin, hong tung loin nitak nai 5 PM dong Mualkawi khua ah kingakin, hong pai loh ciangin kiciahpih kik hi. Mi kimante Mualkawi khua ah kipiakkhiatna nei ding ci-in hong ciam uh hi mah leh, hong ciamte in ciampel in hong khem uh ahih manin mipi theih dingin kong pulak uh hi. CDF Tonzangte mat Tang Go Lian Tuang ahih leh ZRA galkap hi loin mi mawkmawk mi khat hi lel a, a mat nading uh thu om kilkel lo hi. ZRA EC te mat mi nihte zong CDF galkap a sem hi loin mi mawkmawk mah hi-in lamhilh dinga kitonpih ahi hi. Hih bang teng kawmkal ah CDF Tonzang in Tang Go Lian Tuang a mat lam uh Mualpi khua paina pan kinung theih ahi hi. Bek tham loin lamhilh dinga kitonpihte phone a ki-etsak ciangin Thang Suan Mung tawh man photo kizaihna, CDF galkapte tawh man photo kizaihna tampi kimu hi. Hih man photo paulap in sepnop bangbang sem ding hi leng paulap ding om lua hi. ZRA ten i mi i sate ki-it hi. ZRA EC in thuman lopi-in kigamta lo hi. Sep loh dingpi zong kimawk gengen lo hi. ZRA EC in ka sep ding bang uh kong sem uh hi. No na hih uh leh zuau khem, zuau gen na hi uh hi. Hih tawh kisai thuman a thei nuamte in Cikha RC Father pa, Cikha ZBA siapa, Zogam Vaihawm Committee ah kidong thei hi. Kalemyo khuasungah galkap lut ding khangnote matna pen nidang sangin hong khang semsem ta hi ci-in khuamiten gen hi. Sagaing gam Kalemyo khuasungah khuasung bitna ding puaneng blue a silhte, phiusawthite le palikten khangno kumcingte galkap lutsak dingin a muhna munmun vuah man uh hi ci-in khuamite kiang pan kiza hi. Khuami khat in a genna ah SSC galkap ding a mat uh nidang sangin hong khang semsem hi. Nidangin palik mawtaw, Probox a kang le palik li le nga khawng in hong man uh a, a mat khit uh ciangin cycle palik ten laksak in a matpa uh mawtaw sungah pua uh hi. Tu-in tua bang hi nawn loin hong khauhpai semsem hi. Khuasung bitna ding puaneng blue a silhte kihel uh a, SSC galkapte bel kihel nawn lo hi. Palikte le phiusawthite kihel uh a, mawtaw thum le li khawng tawh hong pai uh in cycle le phone-te sit nawn lo uh a, a mi mat ding bekin tumta uh hi ci-in khuamiten gen uh hi. ICJ thukhenna zumah minam beisakna thahna bawl lo hi hang ci-in SSC galkap Commission lam pan nialhna nei. January kha 16, Netherlands gam The Hague khuapi a om gam tuamtuam thukhenna zum ICJ ah Rohingya vai tawh kisai-in Myanmar galkap lam pan minam beisakna bawl lo hi hang ci-in galkap commission in January 16 ni-in nialna nei hi. Thukhenna ah galkap commission palai U Ko Ko Hlaing in thugenna nei a, 2017 kumin Yakhai gam sung SSC galkap nasepna pen migilo dalna bek ahi hi ci-in gen hi. Gambia gam in thu a bawlna minam thahna beisakna vai pen bangmah thuman om lo hi ci-in gen beh hi. Myanmar gam pen gam tuamtuam thukhunte a zui den gam ahi hi ci-in gen hi. Myanmar gam pen 1948 kumin UN in minam beisakna vai thukhun ah suai kai khin gam ahih manin hih thukhunte zahtak hi hang ci-in U Ko Ko Hlaing in thukhenna zum ah nialna nei hi. Tua banah hih thu thukhenna ah lungsim upmawhna le thuman lo thute en loin a taktak thupiang le himah hi cihte tungah kinga in thukhen ding thukhenna zum ah ngetna nei hi. Hih bangin galkap commission lam pan a khatvei nading deihtakin nialna a neih khit ciangin ICJ thukhenna zum pan bang thukhenna hong gen ding hiam cih gam tuamtuamte in ngak in en ciat laitak uh ahi hi. South Korea gamah Daegu khuapi ah SSC galkap thuzawh bawlna deih lohna le langpanna in lungphona kinei. South Korea gamah Daegu khuapi ah SSC galkap deih lohna le langpanna in lungphona khat kinei hi cih kiza hi. Tua lungphona ah Spring Revolution ah mapang mahmah Daegu phungzi khat in i vekpi i gal ahi SSC galkap thuzawhna a bei nadingin kal khat khatvei lungphonate zomzel dinga, hih galkap thuzawh bawlna pan i suahtak mateng Spring Revolution pen hat semsem sakin gam sung gam pua a om Myanmar gam mi khempeuh in hih Myanmar gam mi khempeuh in i hih theihna ciat tawh mapang khawm dingin genkhia hi cih kiza hi. Natogyi khuapi Suphiu Kong khua ah bawlung kidemna om laitakin SSC galkapten vanleng tawh bom khia uh a, mipi thum si-in 30 val liam uh hi. Liamna nakpi a tuakte om ahih manin a sibeh om thei ding kici hi. January 15 ni nitak nai 3 hun pawlin Mandalay gam Natogyi khuapi Suphiu Kong khua ah bawlung kidemna om laitakin migilo SSC galkapten vanleng tawh bom a khiatna hangun mipi thum si-in 30 val liam uh a, liamna nakpi a tuakte om ahih manin a sibeh om thei ding hi ci-in tualsung mipiten Yangon Khit Thit thukizakna ah gen uh hi. Liamna a tuakte lakah a dinmun uh a lauhuai mahmahte zong kihel uh a, a sibeh om thei ding hi. Tua banah khut le khe a tanlawhte zong kihel uh a, tu le tu in zatui kibawl laitak uh hi ci-in kiza hi. 2025 October kha sungin zong Natogyi Pechek khua ah galkapten vanleng tawh bom thum khia uh a, tua hangin khuami kum 55 a pha U Caw Hnai le Daw Khin Tan Nu kum 57 a pha U Khin Maw Win le kum 91 a pha Daw Khin Tin te si uh hi ci-in kiza hi. US huhna a piak ding dollar 121 million pen kitelna tawh a tungthak kumpi tung pan huhna pia ding hi. US Hluttaw in Kawlgam huhna ding dollar 121 million thukhun kipsak khin ahih manin gam khat huhna piak ciangin zuih ding dan tawh zui-in kumpi tung pan bek huhna piak ding ahi hi. Tua ahih manin hih huhna pen hong tung ding kitelna tawh a ngahthak kumpi tung pan huhna piak ding lamen ing. Kumpi tung pan huhna piak bek ciangin ciaptehna hi dinga, a kisapna munte ah kiciantakin tung ding hi ci-in Bucho Muji Zaw Min Tun in kiciantakin gen hi. Zaw Min Tun in ko galkap kuante zong dollar kisam mahmah ung ci-in gen beh hi. India le Myanmar gamgi daibawl ding vai Mizo gam civil society pawl in langpan in lungpho. India le Myanmar gamgi tawna daibawl ding India Central Government thuneite vaihawmna langpan nadingin Mizo gam state sungah Mizo Zirlai Pawl MZP le Zo Reunification Organization ZORO te in Mizo gam khuapi Aizawl ah Vanapa Hall mai ah January 16 zingsang nai 11 in thukim lohna lungphona nei uh hi ci-in thuthangte tung pan kiza hi. India le Myanmar gam nih kikal, a diakdiakin Mizo gam le Chin State kikal gamgi daibawl ding vaihawmna pen gam le minam adingin lauhuai thei dinga gal khat a om unau sisan khatte khenkhap nadinga kibawl ahih manin lungkim lohna MZP le ZORO te in gen uh hi. PDF te in galkap SSPC gate la uh. Sagaing gam Sagaing khuapua lama om SSC galkap Kantbalu gate pen PDF in kap uh a, a lak khit uh ciang a halbeh lai uh cih Sagaing PDF te in tangko uh hi. Kantalu gate pen January 15 zanin PDF phoihte in va luh in a kap uh ahi hi. Kidona sungah SSC galkapte omna gate pen a taisan uh ciangin PDF te in a halbeh uh cih kiza hi. Hih kidona pen Operation 677 ci-in min phuak uh a, kidona sungah numei pawlkhat zong kihel uh cih kiza hi. Mungtawng palik zum PDF ten la in mei tawh hal uh. Makui gam Minbu khuapi sunga om Mungtawng palik zum pen kila zo ta hi ci-in Minbu District kalsuanpih makaipi khat in gen hi. January kha 16 zingsang lamin Mungtawng khua palik zum pen kila a, tua khit ciangin tua zum pen mei tawh kihal siang hi ci-in kigen hi. Zum makaipa liama palik dang pawlkhat zong thau i khak om hi ci-in kigen hi. Mimat khak kuamah om lo ci-in tua makaipa in gen hi. Mungtawng zum kila khit ciangin mei tawh kihal sianga galkap van pawlkhat zong kila hi ci-in gen beh hi. Mungtawng khua pen Minbu khuapi galkhat lam Sapuat gun gei-ah om hi. Tuletu in galkapten Mindawng khuapi pan galkap thahatna pawlkhat Mungtawng lamah khak uh hi ci-in kiza hi. A beisa January kha 14 ni-in Tawngdunci khuapi sungah galkapte kidona om a, nigiat ni-in Simpawng Wai khuapi sungah SSC galkap phualpi thum pen PDF galkapten la in thau le thautang pawlkhat ngah uh hi. Tua banah Tayet District sungah SSC galkapte le kalsuanpih Kakuayi tatphoih galkapte kikapna om zel hi. Kiteelna a khen nihna USDP party in zo pena Pyithu Hluttaw mun 146 ngah ta. Min Aung Hlaing te bawl kiteelna a khen nihna ah a zo Pyithu Hluttaw palai 52-te min le me ngah zahte kiteelna commission in January 15 ni-in tangko khia hi. Tua mun 52-te lakah USDP pan palai 44 tak kiteelkhia hi. A zote lakah Kachin State, Kayah State, Kayin State, Mon State, Sagaing Region, Tanintharyi Region, Bago Region, Makui Region, Mandalay Region te pan palaite kihel a, Yangon, Irrawaddy le Shan State te pan a zo palai minte kihel nai lo ci hi. Mi 52-te lakah Mon Unity Party pan mi li, National Unity Party, NUP pan mi nih, Karen National Democratic Party pan mi khat le Kachin State People Party pan mi khatte zo uh a, a dang mun khempeuh ah USDP palaite in zo uh hi. Kiteelna a khenkhatna ah kiteelna commission tangkona zui-in USDP in Pyithu Hluttaw palai 102 ngah khin a, tua a khen nih a zote tawh kigawm le vekpi mun 146 tak a zo uh ahi hi. Hong tung ding January kha 25 ni ah kinei ding kiteelna a khen thumna ah a kihel ding Bago Region sunga khuapi giatte ah bit nading vaihawm khin uh a, khenkhatna le khennihna pan thupiangte zui-in me hong pia dingte bittakin me a piak theih nadingin vaihawm ding hi hang ci-in SSC lam pan tangko uh hi. Nasep vai tawh Shan sak lama a pai Wuntu PDF giat le PDF kineih SSC galkapte tawh kituakin kithat. Shan State sak lama nasep vai tawh khualzin Sagaing gam Wuntu khuapi pan PDF giatte Nga U leigei ah SSC galkapte in kap uh hi ci-in Wuntu PDF tawh kinai khat kiang pan kiza hi. January kha 13 ni-in Shan State sak lam Mabeng khuapi le Nga U khuapi Suili gunlei ah PDF kineih SSC galkapte tawh kituakin kikap hi ci-in Wuntu PDF tawh kinai pasal khat in gen hi. A kikap a a si PDF te pen kum 20 le kum 30 kikal khangnote hi uh a, amau tawh kigawmin cycle li, thau khat, phone le van tuamtuamte zong kila hi ci-in thuzakna pan kiza hi. SSC thuneihna sunga om Nga U khuapi le SSC galkapte pen PDF kineih in Nga U lei ah ambush bawl zel uh a, Nga U ah a om Khamaya 121 galkapte in zong thaupi tawh a mawk kapkap zel uh hi ci-in kiza hi. I news gen ngaihsak mimal khat kimciat tua nakpi takin lungdam ing. Next video lah kimu kik ni maw. Tua 2026, kha 1 kha a den 3 ni-in ah American te gamtat ahi Venezuela gamah pai-in ah thuneipipa Maduro a mat dan in ah Kawlgam a thuneipipa, tu laitakin thuneihna a lenpipa a man thei mah diam? Kha le guai Tedim YouTube channel le Facebook page panin ah khatvei kimuak kik hang. A kha sung bang Christmas vacation ah mun tuamtuam ah ka paina hangin ah hong dawk thei lo ka hih manin ah channel hong en, ahi zongin ah page panin ah hong en, hong ngai mi khempeuh tungah mawhmaina hong ngen nuam ing. Ahi zongin ah tu-in ah Topa in ah lem a sak hun i ngah leh video tuamtuam tawh nisimin ah kilak kik ding hing. Pasian thu pulakna ahi zongin ah tua khit takteh Zomite, khangnote in i theih ding thupite ahi zongin ah, nu le pate i theih ding thupi ahi zongin ah, a diakin ah India gam a omte in ah Kawlgam dinmun i tel ding kisam kong sakte, tuate hong pulak tohna hong nei zel ding hing ci-in ah a masa in ah kipulak nuam hi hang. In ah tuni i video dingin ah Kawlgam sungah ukna a nei, mede ukna tu laitak a len i galkap mangpa pen tua American te in ah Venezuela a ukna a neipa Maduro a mat dan in ah a man thei mah ding hiam cih thu lungngaito khawm leng ut hi hang. Bang hang hiam cih leh ka pai kawikawina mun ah hih thu hong pian khit takteh nu le pa pawlkhat tawh ka kihona ah amaute in ah lametna na sang mahmah in ah, lametna i neih pen poi lo hi, upna i neih zong poi lo hi. Ahi zongin ah hih thu pen bang hun ah hong piang thei thu hiam, bang ciang dinmun tung thei hiam? Hih Venezuela gam ah a pian mah bang Kawlgam ah hong piang thei mah ahi hiam? Hong piang ding in ah bang hun ciang hong piang thei ding hiam cih pen i ngaihsut khawl theih ding in ah pen nakpi takin ah thupi hi. Ei personal upna, mede ei mimal upnate pen Pasian thu, kha thu lamah hi hen la, ahi zongin ah leitungah thupiang thei ding thu khat pen, bang ci ding e, a hih theih thu percentage pen et siam a, lungngaih siam a, tua tungah lametna i neih theih ding pen nakpi takin ah thupi sa ka hih manin ah hong ngawm sawn ding hi. Tua leh i Kawlgam ah hih thu hong piang thei ding mah ahi hiam? Zogam ah hih thu hong piang thei mah ding hiam? Zomite i lamet bang piang mah ding hiam ci-in ah i et nadingin ah bang kisam hiam cih leh tua Venezuela a makaipipa bang hangin ah kiman, bang hangin ah American te in ah bang ci ding e, a caumpiah chet, reason bang paulap tawh man uh hiam cih pen i tel ding nakpi takin ah thupi hi. In ah a tangthu sutto ding hi leng sawt mahmah in ah, thupi mahmah, sauto mahmah hi mah ta se leh tuate sutto leng kai lo ding ahih manin ah tua tungah a matna hang, mede, tampi lak panin ah nih le thum i sutto khawm ding hi. A khatna bang hiam cih leh hih Venezuela gam ah kiteelna, 2024 kiteelna hong bawl uh in ah tua lak ah Kawlgam mah tawh kibang lian in ah, mede, amau i thu tawh amau in ah gualzo ci-in ah pulakna hong nei in ah tua tawh makaipi hong semto ahi hi. Tua thu pen leitung bup in zong sang lo in ah, American ten zong a sang lo, a pom lo ahi hi. Tua khit tak ciangin tua makaipipa pen hih American gam ah, mede, bang ci ding e, suammangte, terrorist-te tawh kipawl, American gam ah tuate a kha, tuate a paisak hi ci-in ah, tua terrorist-te tawh kipawl hi ci-in ah, mawhsakna hong nei uh hi. A thu thumna bang hiam cih leh, hih pa pen tua bek hi lo-in ah, kham theih gui theih, mede khangnote kisiat theih nading, mite kisiat theih nading a bawl, a zuak, a hawmkhia pa ahi hi. Tua makai, tua a hawmkhia kipawlna tawh a kizom mipa hi, amah pen makai ahi hi. Mede, hih bang ci ding e, gamvai paulap in ah, mihoih a kineih hi-in ah, a taktak in hei leh a suammang pa hi. Mede kham theih gui theih a zuak pa hi. American gam ading in ah, mipite ading in ah na hoih a sem lo in ah, na sia, a hoih lo vive, a sia a sem pa hi ci-in ah, mawhsakna tawh a mat uh ahi hi. Zosuan Zotate tenna ahi Kawlpi ah inn hoih a lam nuamte adingin Mercy Myanmar Construction Company a paisa in ah a om den hi. Inn a neu a lian, design tuamtuamte, etlawm tak le a muanhuai pen le a zat nuam pen dingin ah a kilamsak den ahi hi. Vanzatte zong a hoih penpen le a tawm bei pen dingin ah kigelsak den hi. Nasepnate nisimin ah kivil den a, inntekte i lungkimna mah bulphuh penin ah a kinei den ahi. Tua khit takteh mite upmawh ahih leh, tua Venezuela gam i cih in ah bang hiam cih leh, yinan, made, ei pau in ah meitui pen tutphah in ah a nei gam hi-in ah, a gam uh pan ah meitui tampi tak a piang ahi hi. Tua meitui pen a koi ah zuak pen uh hiam cih leh, Sen gam ah a zuak pen hi. Tua Venezuela te pen amau Iran te, Iraq te, mede, Russia te le Sen te tawh kipawlkhat hi-in ah, tuate kiangah a hawmin a zuak te ahi hi. Tua a kipawlpih gam khempeuh pen American i gal khempeuh na hi leuleu in ah, tua ahih manin ah, hih a galte, Sen te, Russia te i sumzonna, made, a kisapte uh, a huhna uh, tua teng khempeuh a khaktan nopna zong ahi hi ci-in ah mite upmawhna zong na gen hi. Hi-in ah i et tak ciangin ah bang hiam cih leh, bang hangin ah American ten hih pa man hiam cih leh, hih pa i gamtatna khempeuh pen American gam le mipi adingin ah hoihna khat zong om lo-in ah siatna vive a piangsak, khangnote tep le muam, zu le sa, zatui zaha tawh kisiat nadingin ah zatui zaha hong puakte hi. Tua khit tak ciangin ah i gam sungah thauvui thautang, ut ban ah lawn in ah migilo misuammangte hong koih pa ahi hi. Hih pa gam panin ah sehli suah seh khat bang pen galtai hi a, tua a galtaite pen ei gam sungah hong lutte ahi uh hi. Tua khit tak ciangin ah hih pa i thuneihna ngah dan pen democracy tawh kituak lo-in ah amau thu tawh a ngah to ahi hi. Tua khit takteh hih gam panin a paikhia yinan meitui khempeuh pen i galte kiangah a tung vive ahih manin ah, tuate khaktan kul ding hi ci-in a ngaihsut uh takteh, tua teng khempeuh a muh uh takteh bang hiam cih leh, American adingin ah siatna vive a piangsak pa, hoihna khat zong a puak lo pa, tua ahih manin ah tua paulap ci ding hi a, tua mawhsakna tawh va pai-in ah a va man uh na hi. Tua ahih leh Kawlgam a galkap bupa hi leh, thuneipipa hi leh, tua bangin ah a man thei ding mun a ding hiam? I et tak ciangin ah Kawlgam a tua galkap mangpipa i gamtatna hangin ah American gam le American mipite a siatna pakpak uh na om zo lo mawk hi. A gal uh ahi Sente tawh kipawl, Russiate tawh kipawl, tua ciang khat hi. A nihna, hih pa hangin ah galtai ci-in ah amau gamah gambel in ah a lut tampi tak om hi. Tua teng khempeuh huhna pia kha in ah, dom kha, huai kha uh ahih manin ah tua ciang hi lel kha ding hi. Tua val ah siatna dang om leh zong comment-te hong gelh un a na. Kei muhna le kei telna ciangciang, tu ciangciang ah, made, tu ciangciang ah siat luatna om lo. Hih tua Venezuela kumpipa bangin ah amah pen suammangte tawh kipawl mi, ina tua suammangte pen American gam ah va puak ina American gam a nawngkaisak mipa na hi lo. Tua ding ina hih zawhna na nei lo ci ziau ni. Maw, tua Kawlgam a galkap bupa pen tua ciang hih zawhna na nei lo. Tua khit takteh hih Kawlgam panin a zavui zaha, made, a hoih lo zatui khempeuh American a puak a tun pa zong na hi lo. Ina tua ahih manin a hih pa pen Kawlgam sunga tulaitak ukna nei pa pen American te'n a va pai a a mat nading thu pen kei bang a a mu khol lo ka hi hi. Bang hiam cin tua a gam a a gal tawh kipawl, a galte tawh kipawl, Sente tawh kipawl ciangciang tawh a mat nading thu om lo. Tua khit takteh democracy deih lo ina amah anashin sanit bek zang ina gam khat makai mi that cih ciang tawh a mat nading thu om khol lo. Bang hiam cih leh tulaitak a Donald Trump le ama i kipawl, ama i kumpi nasem teng, mede, amau phoih teng i a ngimpi uh pen bang hiam cih leh leitung a dangdangte awlmawh masa lo ina a masa pen ina American thupisak ding, American i bang ci ding hiam, ku ku cu maw, Kawlpau le ku ku cu cin amau i Kawl American i hoih nading, American i phat nading, tua a nawngkaisak ahih kei leh mawng American te a sasak tuate a om masiah pen a awlmawh lo te uh hi. A khatna American hoih nading gel, tua a nawngkaisakte ahi lo ding thupi. A nihna ah tua nawngkaisak ding suta amaute a subuai a, mede, tuate siat nadinga, American te siat nadinga a gamtate, tuate tung beka American te pen a gamta. Ina tua Kawlgam a galkap bupa pen American te siat nadinga a gamtat zawhna om lo e. Siang gen taktak leng ina tulaitak ina myesha ci ina a leisung pan a piang, Kawlgam a zong piang ci, Sente'n la ci ahi a, tua pen American te i bang ci duh bang ci ding a mana lu muh taka, made, Bang ci a huaiham taka duhgawh taka om nang khom na hi nai tuan lo. Tua i manina piang thei lo maw ci leng a piang thei thu bel hi mah, man, a mat nop leh man thei mah inteh, ai hang hih a Sente tawh kipawlna ciangciang lel le democracy deih lo a a gam sunga mipite tawh kibuai a mipite tawh khut a khiakna ciangciang tawh pen a mi va pai a a mat ding pen baih lo ding hi. Ahi zongin a sipuai peisuhmuh mede sum, sumbawlna khaktanna, thu le lai vai khempeuh ah gamdang khempeuh tawh kizopna thu le lai vai khempeuh khaktanna cihte ahi zongin a tampi tak amau tungah na sem thei. Ina tua khit takte gam mite a panpih dingina a mite a sawl nop uh zong sawl thei dinmun ah ding hi. Ahi hangina hih pa pen va man liang ding cih dang pen amau gamtat le amau gimna tawh pen a kilehkal hi. Bah ina tua American te i lungtang tu laitaka lungtang tuak ziau, tu laitaka kumpite lungtang tuak ziau pen Kawlte paunak bang ci ding ia, Kawlte kammal zat theih mahmah khat pen bang hiam cih leh tingkaung lein coh masu ba ci mede, nang na hoih nak leh kei sia keng ci a cin om na tua tawh kibang e. Kei tungah nong siat kei nak leh nang tua kong sia kei ding hi ci na hi ziau. Tua hi tak cianga tua Kawlgama makaipipa ci ding hi, thuneipipa, tu laitaka thuneihna a lenpipa pen American tungah a siat lawmlawmna om khol lo e. American a nawngkaisak luatna, American te siatna dinga a gamtat zawhna zong om lo hi cianga American te a dinga buai tham hi lo, buai tak zong hi lo, a lungsim uh a la peng zo zong hi khol lo lele. Hi tak cianga ei mite i lamet mahmah danina ong pian ding pen a haksa mahmah ding hi. Ong piang kenteh bel ci ngam khang, piang thei dinmun ding hi. Bang hiam cih leh tua a gamtat dan pen a tua sang suk zaw. Ahih kei leh tua gamtat dan mang gamta suak maw, tua sang suk zaw maw, ahih kei leh a dang khat sep dang khat a diakina American te a nawngkaisak, OK, gentehna-na Kawlgam sunga American te mede a bang ci ding a thukana omte ahi zongina sum zong paizonna hangina a tungte ahi zong vai tomtom hangina a tung American mite aman a va that kha mede a va bawlsia kha cih bang khawng ahih leh bel American te in ah heh in ah zong gamta thei inteh. Ahi hang tuate tungah lah gamtatna nei lamdang tuan lo a, hih bangin ah a pai ngei bangin ah hih ciangah a om ahih leh pen tua i nu le pate, mede, Zogam a om i nu le pate, i Zo mipihte in ah i tel ding, tua Venezuela gam a kumpipa a kimat dan in ah Kawlgam a hong mat ding pen hi lo ding hi. Tua thu hong pian ding pen piang inteh cih theih hi mah hi. Ahi hang piang kei inteh bel cih theih kei. Ahi hangin ah piang ngeingei ding hi cih theih mun zong hi tuan lo hi. Tua ahih manin ah i lametnate sangsak lo khol lo in ah, a hih thei thu ciang ah lungngaihna a om thei dingin ah kideihsak hi hang. In ah tua i gen tak ciangin ah a paizia, a thu omziate i tel ding i deihna tawh a kipulak i hi hi. Tua ahih manin ah i thute a khupna gen ding hi leng. Zosuan Zotate tenna ahi Kawlpi ah inn hoih a lam nuamte adingin Mercy Myanmar Construction Company a paisa in ah a om den hi. Inn a neu a lian, design tuamtuamte, etlawm tak le a muanhuai pen le a zat nuam pen dingin ah a kilamsak den ahi hi. Vanzatte zong a hoih penpen le a tawmbei pen dingin ah kigelsak den hi. Nasepnate nisimin ah kivil den a, inntekte i lungkimna mah bulphuh penin ah a kinei den ahi hi. Tua ahih manin ah Zosuan Zotate adingin MMC phone number 259175649, WhatsApp le Viber adingin 959253099. 26, kha khat kha a den 3 ni in ah American te gamtat ahi Venezuela gam ah pai in ah thuneipipa Maduro a mat dan in ah Kawlgam a thuneipipa, tu laitakin thuneihna a lenpipa a man thei mah diam cih i ngaihsutna ah, i lungngaihna ah man thei dinmun ah ding hi. Ahi zongin ah tua hong pian ding baih lo ding hi. Bang hang hiam cih leh American kumpi i lunggulhpi in ah le amau i gimpi in ah Kawlte pau le tingkaung lein coh masu ba, kei tungah nong hoih nak leh nang tua kong sia kei ding hi. Lam khat pan en leng, kei tungah nong siat masiah nang tua kong sia kei ding hi. Tua in ah bang hiam cih, kei nong nawngkaisak masiah nang kong nawngkaisak kei ding hi cih nopna. Tua bangin ah a gamtat laitak uh ahi hi. Bang hang hiam cih leh Donald Trump i a kammal ah a masa pen in ah American i phattuamna en ding hiam, American i phattuamna ding kigamta ding hi ci hi. Tua tawh kizui in ah Venezuela a makaipipa, thuneipipa i gamtatna pen American i phattuamna a nawngkaisakpa ci in ah amaute in ah na mawhsak uh hi. Bang tawh mawhsak, khatna ah i hih khamtheih guihtheihte Kawlgam ah hong puak in ah khanglote siasak ci in ah tua a makaipipa hi ci in ah mawhsakna nei hi. A khit tak ciangin ah suammangte, mede, hih terrorist-te, tuate pen a va pai Kawlgam ah hong kha hi ci in ah tua tawh mawhsakna hi. Tua lo mawhsakna tampi tak om neunau hi mah ta se leh mite i upmawh, mede, in ah bang hiam cih leh hih Venezuela gam ah ukna a neipa, thuneipa pen American te i gal ahi Iran, Iraq te, Russia te, Sen te tawh a kipawlte hi a, tua gam in ah meitui tutphahte hi in ah, meitui zuak cihtak a zuakte hi in ah, tua American te i gam khempeuh ah, a galte khe, gam khempeuh ah a zuakte ahih manin ah American in ah hihte a control zawh nak leh a dangte zawh a control tuam suak ahih manin ah hih pa a man hong suak hi. Gen nopna na bang hiam cih leh American te i phattuamna a nawngkaisakpa ahih manin ah American a man ahi hi. Ahi zongin ah tu laitak Kawlgam ah ukna neipa, ukna lenpa pen tua American gam le a mite a nawngkaisak zah dingin ah a gamtatna pen om lo lo in ah gamtat zawhna zong na nei khol nai lo hi. A gamtatna en sunsun dingin ah mawhkaina dong ding hi leng, khatna ah democracy deih lo in ah, a deih lo khempeuh, democracy a deih khempeuh amah langbawl khempeuh va do in ah va that. A nihna ah a gal ahi Sente, Russia te tawh kipawl, tua ciang hi phot lel hi. American mite va pai in ah va man kei in ah va that kei. Kawlgam sungah om American mite va bawlsia kei cihna zong om lo. American mite a ding nattuamna ngaungau zong om lo. A gam a ding nattuamna zong om lo. Bang hiam cih leh Kawlgam panin ah a paikhia misiate, dat ngui, mede, huih, bangci ding a, lei pan a piang huih manphate ahi zongin ah, tua misia vante ahi zongin ah, tuate pen American te duhngawh dinmun na hi tuan nai lo lel ahih manin ah, American te a ding siatluatna a piangsakpa hi lo ahih manin ah, ahih kei leh hi nai lo ahih manin ci ding hi a, kei theihna ciangah. Tua ahih manin ah hih pa tungah pai tingteng a, a inn ah va man ding cih pen, hong piang ding pen tu ciangciang ahih leh baih lo dinmun ah ding hi. Tua ahih manin ah hong piang kenteh ci thei keng, hong piang inteh, hong piang ngeingei ding hi zong ci thei keng, hong piang thei dinmun ah ding hi. Ahi zongin ah baih lo ding hi. Tua ahih manin ah Zomite i lametna, nu le pate a diakin ah i sansak lo ding a kideihsak in ah kigen hi a, lungdam. Ina tu dong a tawp dong mare nong ngaihsak manin ah lungdam. Mailam video te zong kimu to zel ni.